یار، موسم گرم ایں۔ مطلب، گرم مہ بیتے نا۔ یہ بیتے کوہ سر کپگا ستیاناس کو۔ یہ مشکلیں راہاں روگ، مردم وت ہید بی۔ ہید ہمپان بی۔ مارا ہید کتا نی۔ نی میں کاربیٹر گرم زورتا۔ گرمی، گرمی کی زیری گڑا ہمے ڈولی کدو شاں۔ یہ کدو، کدو۔ ٹھیک ہے نا؟ ہاں؟ تیرا۔ برز، سک برز اتکگیں۔ ہاں، نی توستے۔ واللہ۔ کوہ گرگا اتکگیں۔ بلے وش انجوائے بیگیں۔ مزہ دیگیں۔ ما کوئی مردمیں۔ قدم جنا مارا وش بی۔ اے کد۔ چیرا پترگے۔ ہاں۔ عبدالباقی میں گیپت۔ ای ٹونگا پترگایا۔ بیا، بیا۔ راہ کجا گرے؟ پترا کا؟ پترا کا؟ راہ درکے لازم۔ ہاں؟ راہ لازم درکے۔ راہ وہ درکے ہو۔ ہاں، وہ درکے نہیں راہ، ہاں، درگیجے۔ ہو۔ نی ہید کتا کاربیٹر۔ اے شیطان۔ ہاں، جو مارا گرگا، مشورہ دیتا۔ ہاں۔ اگو ہیک کے دراز۔ ہیک کے گور کو کے؟ نزان تو چو مکو دے نا۔ گور کے بجتے ہیں۔ یا واقعی بجتے ہیں۔ اچھا، شاید ریکارڈ بی؟ ہاں، ریکارڈ بی۔ شمارا گوڑیاں کا بزا، ہاں؟ بے ایمان آدمی۔ کوہ ٹولا آتکے وہاں۔ کوہ ٹولا بجے یہ تن نیچا۔ مطلب 4 کلومیٹر یا؟ 4 کلومیٹر، 5 کلومیٹر۔ ہاں؟ جتا اسٹاپ واچ؟ ہاں، 18 منٹ ما اتکی راہیں۔ اوکے۔ 4 کلومیٹر سیدھیں راہ باز نہیں، بلے کوہ ہے نا۔ یہ کوہ ہے، سر کپگے نا۔ شدید میں امرا شدید، ہاں۔ ہاں؟ ہر روچ شپا ورگ ورش میں واک نکتا۔ تکنے واک۔ ہاں؟ مرچی باٹا باقی دگہ ستیاناس کنا۔ اوف۔ ہاں۔ اچھا۔ وشی ہے، اچھی برف پہ برزا۔ کجا برزا؟ برف پہ، برف پہ۔ برف کجے؟ برف پہ وہاں دا۔ واہ، آدم مرچی مار گرما کوئی دا۔ دوستے۔ بھئی، دم بورتا ساک۔ بلے ہمت، ہمت ہار نہ تا، ہمت دور نہ تا، بلے۔ ما دم نہ بورتا، تو ہلاس ہے۔ ہاں؟ ہاں۔ دم برگا تئی دل صحیح ہے، بلے ما نی گپ کنے۔ مڑاہ نہ کنے۔ یہ دیکھ چنال، دیکھ ذاتی۔ یہ سوچتی ذاتی، میں شر ذاتی۔ چی شر ذاتی؟ چنال۔ چنال شر ذاتی، ہاں۔ یہ شر ذاتی۔ بار۔ آئس۔ ہمت کرے، منزل دیما۔ منزل دیما، ہمت کرے۔ ہمت کرے۔ واللہ وشیں سفرے۔ قدم قدم روان بے۔ ہاں، قدم۔ میرے روپا روان بے۔ ہاں۔ دیما۔ دیما بوش۔ دیما بوش۔ چوش نبی عبدالباقی۔ قدم قدم روان بے۔ چادر کو دم یہ پاک کناں گوں۔ چادر تارو۔ تارو ہندی۔ ٹھیک ہے برے۔ ساکی دے دم۔ مارے ساری دار چنے برنگو۔ کیا دے؟ ابھی مار دار نہیں۔ دار نہیں؟ ہاں۔ کپڑا بیار بونڈا پاک کا۔ جاگہ دیر ہے۔ نولا؟ ہاں۔ مہا بس بی۔ اوہ۔ یا پر ظاہر ہے، کجا بی۔ وی! پارٹی سخت ہے چکے۔ ہاں۔ ہمت کنے، ہمت کنے، کمو وقت دا۔ ہمت کنے، نہیں ککڑا کور کنے۔ کوکڑاں کو بی، انشاءاللہ کوکڑاں کو بی، چو نبی۔ مستیں وطن زنا۔ تہاریں شپا الما روژنا ہے، روچے گو۔ اوف۔ چچو مردم چمپل کپتگاں، چچو مردم چمپل سستگاں۔ راہ ہمیشہ ہیں جان۔ باقی دیر نہیں، یک کندوے زمین پش کپتا۔ کندوے پش کپتا، ہو۔ ہاں، اس کو۔ یک کندوے زمین پش کپتا۔ ہاں۔ ہمت کنے۔ یک کندوے زمین پش کپتا۔ ہاں، یہ۔ چیا؟ بیا، بیا، بیا۔ احمد، ہمت کا۔ ہاں، ہاں، نزدیکے ہیں، دیر نہیں۔ تئی ورنائیں پادا، خدا دیر ہے۔ نیز، گہرے ما یکے کن یکا سر نکپی۔ من گاڑی ورسم گرم کتا۔ نہیں، تئی گاڑی ورسم گرم کتا بھائی۔ ریڈیٹر آپ مانی۔ آپ جنگا ابھی۔ کجا؟ اودا واشا؟ ہاں؟ آپ سر کجے؟ ما دان شی آپ بنزہا نگریں۔ شی ما پینی۔ ہو تئی ملک چیزاں ما درگیجگاں جت پت۔ تو مردم جندین ہے۔